Palabran nimantsik historiata. Historiami hutin Zaqueo, Jericó markachaw. Huk diashi Jesús chaana Jericó markaman. Jericó markaman chaananpaqshi tsay huk runa kana. Hutin kana Zaqueo, ichiklla kana, takshalla runa. Pero puedeq, tsay publicanokunapa jefen, mandaqnin, y rico runa, allaapa rico. Tsaynashi riqiyta munana Jesucristuta. Jesucristo riqiyta munarninna, kay runa, kay Zaqueo, riqiyta puedinatsu, porque ichiklla kaynin y wakin hatun runa, hinapis atska, atska runa kaptinna, yarpaskina aywananpaq, kayman qiruman yarkukurkunanpaq. Tsaynashi pasaykana Jesús, rikarkuna pasaykanqanta, rikaskir nina: "Zaqueo, kushikuy, shamuy, yarpakamuy, wayikichawmi patsatsimanki." Tsayna hina bajarpan, yarpaskin, kushish yarpaskin. Kay Zaqueo Jesús aywayana wayinpa. Wayinpa aywaykuptin, wayinpa aywarna chaayana wayinman, tsayna tsay Jesuspa qatiraqnin runakuna niyana: "Hutsasapa runakunawan juntakun, hutsasapa runakunawan haman wayinchaw, allita kayqa manam allitsu", niyarqan. Piñakuyarqan. Wayichawna chaarirmi kaykayaptinna, Zaqueo nirqan: "Nuqa mitad kaq riquezatam, mitad kaq bienesnitam kapamanqanta rakipayku pobrekunata, waktsakunata, necesitaqkunata. Y si pitapis suwapash karqa, nuqa kutiypashaq." Tsayna Jesús nina: "Kay wayiman salvación chaamushqa llapan familia, llapan kastaykunata." Tsay atska qatiraq runakunata rikaykur nirqan: "Awiluntsik Abrahampa kastanmi kaypis." Huk despreciayta nirqan tsay. Y kay Diospa Tsurinmi shamushqa, pecador runakunata uqrakash uushamannaw salvaqmi chaamushqa, nin. Entiendiyarquyki qamkuna imanawmi kaykayanki. Uqrakash uushanaw capaz puriykayanki. Pero tsaynaw puriyaptikipis